Kamne di anua deh, kodanna jo no, kodong, kodong. Jadi saya seorang kepala dusun, termasuk natipu apa rasa. Iya. Tanggung jawabku rawa ri lokasi saya. Seharusnya injo saling membantu. Iya. Berterima kasih dengan saya karena saya satu orang ji ceritana polaku giling ganna ki rua. Iya, gari guppa jo ni gaya anu, gara nakke kodong anu. Iya. Terus. Iya. Lanjut, lanjut. Jari jori minjo muko kamma injo gareng. Oh, nia'mi pikirangku kodong. Lanjut cucu deh. Oh, pakati mas. Ni nomor HP-na kali. Kadakki garring ma garring, anu ma, kamma ri kakulai kaibu pole kamma rewelmi jari segamma injo anu. Oh, halo, Pami. Ngurako? Wah, la talalu kiyo'no kodong. Anakku guru malli HP. Anu HP ni anu bede. Nilukka. Loko ih. Timai meko? Ate natani anu. Di parasa. Oh, nia jadi nu? Kukua, "Ala kapunna doi lai carita konreka kodong." Yo, mange maki rolo. Major ko telepon, "Halo, timai noko kanne ri Kapolres." Marung boya noko, "Allahu ji mai ri Jalan Lingkar." Yo, anakku kodong cokko-cokko. Cokko-cokko. Loko, "Oh iyo, maeki ri, maeki." Loko battu majoraka. Carita lalang. "Halo, timai maki nawakanni manne? 10 juta napala." Rasa. Kau mali kodong, timalang le doi kodong. Una na kamunjo jako dicarita iya kodong. Na iya to jangkui kua. Punna nikuppa jo anua, tau baluka lappasaki anatta. Nanne una na kamunjo jako do. Jari, coba se' masikki jaki. Naka, "Iyo, masekko nupalakka ko kurang." Iya, kasing ero kurang, kua. Telepon pole, naka, "7 juta." Ko kamana, anu, ka takkatea mai kari. Tea mai bale. Iya, nakke ngantomma pole, kodong, ka garring anak kejeka. SM lagi, yo. Niaki pikirangku, oh, niaki sangku. Iya, udah sejaya. Ditelepon. Kutunjuk kare, ni anungku ni anakku nialle ri parasa na malini HP-na kok. Kena segare nako, "Iya, timing." Tapi patelpon. Patelpongi, nakana, "5 juta pada suko timalang le doikku do." Timalang le doikku do. Jadi, jore minjo wa pian, tayang ro. Lega na janji manne, riba-riba maka laku do. Iya, kalau dari dia 10 juta, turun 7 juta menjadi 5 juta. Iya, dari sejaya 5 juta. Iya. Pura janji tong ma, kamma rege, jappa maka lao mae, kusuk tuntung ni nai. Battu nai noka, "Lalang mi Polres anaknu." Iya, anggotana kungi jo parasa. Lalang mi. Muko ko kemudian, ko kayo kambangi minne, muko pino mange. Ih, materai suro balli. Jari kukuami aku gelle, anu to pembebasan. Jari sumpaki kua mana ka, rinni ko tanda tangang. Na le'ba'mi kutantangi kodong, kan apa la seka nikungi kala sura' pengurusang anunne. Na kucinna poko, "Ih, ngapa nacura' lalang tattulis karena tau pabali HP inne? Anu malina HP nakku, tae palukka." Iya. Malina ji HP. Ngapa nakamne bunyi'na kipare'? Sampang palukka-palukka, sampang penjual-penjual, sampang paballi-paballi, pantama. Iya. Jorong mi najalling jokono. Amne, anne jari kuka, anne kare, niaki anungku lamae kukenre-kenre. Akhirnya tena sasala battui anua, video call ka, anu, bainennu minro mae, bainennu kode sa'ring. Kukaungai kalau rumah saya kodong, mate intu bainengku kodong, kaseng ana'na intu nawa kodong. Gagar nia ri anu, parasa, ri janji. Iya, lampa maka ri kukua mae ri bawah, sa'barko nanti, jago ngalina, jauh percui. Iya, sa'barko, nakke la lampa ri ma'nu, mudah-mudahan tallasai. Iya. Itu ji informasi saya. Saya anu. Begitu, di? Iya. Iya. Tidak tuh nalak di tidak tuh dapur.